Ex hermanos, lanan kokuyon Primera Timoteo capítulo 2. Mayal jila' tzetal chi q'anjab' cham apóstol Pablo yib'an txaj, chi yiptzej cham pastor Timoteo, tol chi ok txaj. Axa tinani' xin, hoqon ek'toq yin junxa nab'alej, xhi axka ti': Tzetb'il yili heb' ix ix, a kaw creyente. Ab'i, tzetb'il yili heb' ix ix, a kaw creyente. A yet chi jab'en jun q'anej ti', ex hermanos, ay sk'exanil jili, ayon creyente on ti' yetoq heb' man creyenteoq, heb' man ojtaqnenoq komam Dios. Chi toj hinnab'al yin jun himno grabado b'ay Radio Maya ti', xhi: Marcando la diferencia. Marcando la diferencia, ay sk'exanil. Jantaq el chi elol yul tx'an Biblia ti', tol chi kowatx'nej ok konab'al, chi kowatx'nej ok kob'eyb'al, chi kowatx'nej ok koq'anjab'i, k'al tzet k'al chi jut kob'a yetoq heb' jet animahil, xiwil xa consejo ay yul tx'an Biblia ti'. Entonces, y junxa, ayon ti' chon lajb'alay yuj komam Dios yetoq no' kalnel. A no' kalnel tu' recomendado no' yuj komam Dios yet chi kochi' no'. Yujtol a schib'ejal no' kaw wal saj. Man axkaoq no' txitam. Ax pax no' txitam, cha q'anlej b'ay junoq doctor. Hoq yal ayach, tom recomendado chi kochi' txitam ma k'amaq. Entonces, a kak'on no' ti', ex hermanos, tx'oq tx'oq scostumbre no', tx'oq tx'oq yel no'. Y ayon ti' chon lajb'alay yetoq no' kalnel. No' kalnel tx'oq yel no', tx'oq yel smodo no'. Kaw yijem no'. Y kaw wal saj no'. Schib'ejal no'. Entonces kay k'apax tu' on ayon ti'. Asan xin a b'ay juntzan versículo hoq wawtej ti', asan heb' ix chi yala', heb' hermanas. Hoq heyab' xin, yujtol k'anani kotoj yin, k'am junoq versículo ti' chin b'eqkanoq. Aparte chi q'anlay junoq tema b'ay yib'an chon q'anjab'i, tx'oq yel jun tu'. Xal pax kayti' xin, k'anani kotoji, axka chon kok'ison yul te' na. K'am chi kob'eqkan junoq oyan chi jiloni tzetal chi yal sq'anej komam Dios. A jun tu' lanan junen kayti'. Primera Timoteo capítulo 1, versículo 9. Xhi axka ti': A heb' ix ix, b'ay k'al ijanoqab' chi yut pichon b'a heb' ix. Ab'tonab' jun b'ab'el nab'alej tu'. Watx'oqab' xhi, heb' ix ix, b'ay k'al ijanoqab' chi yut pichon b'a heb' ix. ¿Tzet chi yal elapnoq jun b'ay k'al ijan? B'ay k'al ijan. Heyojtaq jun q'anej tu', ex hermanos. B'ay k'al ijan. Chi allay jin ayon winaq on k'apax ti', b'ay k'al ijan chot hab'a. B'ay k'al ijan. Entonces, kaytu' chi allay b'a yin heb' hermanas ti', cristianas, yetb'i anciano, ma yetb'i, ma tol ay yetb'i, ma k'am yetb'i, palta chi yal jun versículo ti', watx' chi kokuy el, ex hermanos, maj nachaj walon ayin ti' tzet wal chi yut pichon b'a, palta xin, heyojtaq, ex wanab', b'aytal ay spuntoal, b'aytal ay yetk'ulal tzet modo che yute pichon heb'a, ayex ex hermanas ti'. Entonces b'ay k'al ijanoqab' chi yut pichon b'a heb' ix, xhi. Luego chaloni, tojoloqab' chi yut ya'on ok heb' ix spichil. Ab'tonab' junxa tu'. B'ay k'al ijan, xhi b'ay b'ab'el, y junxa ti', tojoloqab' chi yut ya'on ok heb' ix spichil. ¿Tzet chi yal elapnoq jun ti', ex hermano? Chi yal elapnoq xin, ay mi k'al ta' junoq formail tol man tojoloq. Así que axka ko xol, a'on jet konob' ko b'a ti', y kax chon toj pax t'anan xol heb' ladino, heb' mozo. Entonces ay spichil heb' ch'oj yili, y kay mi k'apax tu' yet jun tiempoal tu', kaxk'al a heb' winaq juchkiltaq spichil heb' yet tu', k'al heb' ix, juchkiltaq k'apax spichil heb', heb' b'ay Jerusalén. Ay aj k'oxil heb'. Palta seguro ay junoq forma pichon b'a heb' yin b'ayk'al ijan tu', jun tojol ojab' tu', y ay pax junxa deshonesto, man tojoloq. Chi yetne el ko nab'al, chi yetne el snab'al heb' winaq ma ayon winaq on ti'. Yet tzet chi yut pichon b'a jun ix. Entonces ay kab' chejb'anilej kayti', b'ayk'al ijan ojab' chi yut pichon b'a heb' ix. Tojol ojab' chi yut ya'on ok heb' ix spichil. Ab'i, b'ayk'al ijan. Luego chalon más. Xhi, manchaq luesnej b'a heb' ya'on ok ch'en oro chi tzejeji yili. Ab' junxa tu'. A cham apóstol Pedro chal cham yuj jun ti', yuj tzet chut watx'nen el b'a heb' ix. Palta chi wal ayin ti', pues, tatol chi ko q'ana', pues, está bien. Pero b'ayk'al ijan ojab'i. Pero jun recomendación chal jun versículo ti', manchaq luesnej b'a heb' yetoq jun forma pichon b'a tu'. A jun ch'ijon luesal tu', hermano. Tzet mi chi yal elapnoq lues? Tom k'amxa chi q'anjab'i, k'amxa chi yal yek' b'a, k'amxa chi yaq' sbuenos días, chi k'ayaj skamk'ulal. A jun tu' chi allay yij chi na' ayin ti', wal luesaloq xhi. Hoq he b'eyk'ulne el jun ti' ex hermanos, watx' chin he kolo'. Tzet chi yal elapnoq jun q'anej lues tu'? Ay mi wal formail che yute yalon tinani', he naon tinani'. Palta watx' xin, tala k'uxan ay jun tu' jin, ma ay jun tu' heyin ex hermanas, entonces lo que tzet chi jut nani xin, ji'eq el jun b'eyb'alej tu'. La, man ojab'. Y luego, man ojab' ayxa mayoq chi yut heb' sxil. Ab' junxa tu'. Man ojab' ayxa mayoq chi yut heb' sxil. Tix k'al junxa tu'. Bueno. Siempre chi wal ayin ti', ay jun ch'ijon cultura. Ta manxa ko culturaoq, manxa b'eyb'aloq heb' jet konob'. Porque yet jun tiempoal ti' lanan k'exchaj. Lanan k'exchaj ja'on ok ko pichil. Tanto heb' winaq, heb' ix k'apaxoq. Palta xhi ko versículo ti', manxa ayxa mayoq chi yut heb' ix xil. Ay maktxel chi b'on sxil, ay maktxel chi watx'nej scolocho. Entonces, xan tol ay juntzan centros b'ay ay negocio tol chi watx'nej el xilej, chi suqlay eloq, chi watx'ji scolocho. Bueno, xal chun yili, palta tatol axka chi yal heb' yin español, si está dentro del marco de la cultura, b'ay ko b'eyb'al ko konob', ta k'am tzet chi yetnetoq, ta bien, pero ta axa chunajoq ay tzet chi yetnetoq. Hasta ay may, axa heb' axk'ijan k'al ch'an chut pichon b'a tu', ma axk'ijan ch'an yili xil tu', chi xa k'ixwi heb' b'ay jun ayxa may xil tu'. Chi xa k'ixwi heb'. Entonces, tzet watx' junen xin? Entonces, a kayti' chi allay ayon, axk'ijanoqab'i, tojoloqab'i, si ta q'eqk'alta' a xil, pues, watx' k'alta' cha b'eqkan axka tu'. Ta man hach kolochaoq, je' cha b'eqkan axka tu'. Kaytu' max yunkan a xil yuj komam Dios. Ja' conformar yetoq ko xil max yaq' komam Dios ayon. Ay pax heb' kolocho. Ay. Pero kaytu' yili xil heb', manaq heb' chi watx'nen skolocho tu', ay pax heb' tol chi watx'ji yet. Y luego chi yaloni, manchaq luesnej b'a heb' yaon ok ch'en oro chi tzejeji yili, xhi axka ti'. Yamita yuj txikinej, yamita uwej, yamita gancho xtoj xol xilej, porque a gancho ti' ay ch'en, ay carísimo, ay ch'en ayxa may yili. Palta ay pax ch'an juntzan yalixh, man txekeloq ta gancho, palta asan to chi mitx'ay a xil, pues, chi kam kokuyon, ex hermanos, tzet modo chi jut kopichon kob'a, ex hermanas, xhi kayti'. Pues ta cha q'an junoq ch'en tzejeji, pues, ta yuj a watx'nen a eli cha na', ta k'am tzet hoq allay yin. Hasta kayti', ex hermanos, chi kan yul koq'ab' junjun on, jun nab'alej ti'. K'al ch'en ch'en yelxak'al kan stojol, xhi axka ti'. Ay mi b'ay chon mitx'chaj ok komasanil, ex hermanos. De repente ayon chi koq'an ch'en anillo de oro, anillo de plata. Ay jun cham max b'et aq'on kan hin si' junel b'ay na, ay jun scadena cham ayok yin snuq'. Jantaq xa man jun a cadena ti', kin chi, 7000 xhi. Cadena ayok yin snuq'. Ay ta mak t'inon el yin a nuq', kin chi. K'amaq. Xan k'am chin aytej yul hin carro ti', xhi. Chi xiw yek'jab'i, axka b'ay Guatemala ma yul junoqxa mimeq konob', ay b'ay hasta yuj junoq anillo chi je' k'uplay el koq'ab' ti'. Palta entonces xhi axka ti' xin, tzet watx' juten xin. B'ay k'al ijanoqab'i, xhi. Y luego chi yalon k'al, manchaq sluesnej b'a heb' yetoq pichilej yelxak'al kan stojol k'apaxoq. Ay, hermano. B'ay k'al ijanoqab' hoq jut xin, tix jun kokuyb'anil chi jil b'ay jun versículo 9 ti'. Tzet wal modo hoq yut b'a heb' xin. Versículo 10. Versículo 10. Xhi ko versículo 10 axka ti'. A ti' yet heb', a ojab' watx' b'eyb'alej chi tx'oxil heb'. Axka ton tu' yalon cham Pedro. Manaq yin he pichil che ya'ok he nab'al, manaq yin he watx'nen aj he mimanil b'ay che ya'ok he nab'al, palta a jun tzetal chi wochej, a jun yul che watx'nej okoq, xhi. A jun ti' ex hermanos, xhi, a ti' yet heb' a ojab' watx' b'eyb'alej chi tx'oxil heb'. Tix jun adorno chi cha' sk'ul komam Dios tu' ex hermanos. Xal pax kowatx'nen el kob'a, pues a mi b'ay sataq jet animahil. Palta también yuj kowatx' nab'al tu' ex hermanos, chon watx'ji k'apax ok sataq heb' jet animahil. Ta ay a kamk'ulal, ay a mimank'ulal, ay a yab'enk'ulal, miman k'al juntzan ti'. Chi na' tejan watx' chi jaq' leer, ma xin chi kan yul heq'ab' heyaq'on leer Gálatas 5:20 y 22. B'ay frutos del Espíritu Santo. Tix b'eyb'alej chi cha' sk'ul komam Dios tu'. A ojab' watx' b'eyb'alej chi tx'oxil heb'. Aton b'eyb'alej moj chi b'eyb'alnen heb' ix, ix chi ok ayilal b'ay Dios. Ilab'i. Chi kan yul koq'ab' ex hermanos, kab' versículo max wawtej heyab' ti'. Chi kan yul koq'ab' kob'eyk'ulneni. Koq'an b'ay komam Dios: Mamin, tx'ox ayin tzet wal modo chi wut q'anjab' hin b'a. Kuyin, Mamin, tzet wal modo chi wut hin pichon hin b'a. Ay tiempo yuj jun ti' k'amxa chon ochelay paxoq. Chi xa k'ixwi anima ayon. Yintaq pax yet yaynaqil, ax k'ijan k'al chi jut kopichon kob'a k'al koq'anjab'i, manxa jamigooq. Entonces tix kab' koversículo max kokuy yet jun q'ejb'intaqil ti' xin ex hermanos. Okojab' komam Dios jetoq.